Doña Eulodia, ¿imara awirinki chaypi? Kayga, imashti, ñuka Nalpi yakuta, kay kuskata Nalpi yaku, kayga paywa lindus, kayga kingu man, pay yaku kingu, riki kashna, yaku kingu riuta, riki kashna, yaku kinguta pintashka man kayga. Ya. ¿Y kay chitaga? Kayta, kayga pay alli rikurichun nisha churashka man. Aw. ¿Yaku maypiray, chawpi shungu? Yakuga kay chawpi shunguta maw, riki kayta. Yaku. Aw. ¿Y kayguna chi ladu kingu, yaku kingu? Kayga, aw, kayga yaku kingu maw, riki kay, kashna yaku kinguta churashka kayga. Kayga yaku lindus, riki. ¿Y chi mas away, yaku kingu? Kaywas chaylla yaku kingu maw kaywas. Kingu. Aw, yaku kingu kana, yakuga manachu rig an kashna muyu, muyu kana kingu, kingu, kingu rin. Chasnata pintashka maw kay.